Pait na kis ko ya shakuris ututa baka wogusta bana yedu programa na aidut bata kite akun bayabe. Mangusa ta pot mangusa atnte yega bana kisteno. Mangusa it kish pot singkite akam bana bela cho zellek akura baka. Nisku kana ka dante it kis akam besho woguska atul sumbanateno. Kafi gardu gobi matsal dansu ka yabar kuskisa hissinta dansu mba dansu so wuka bateno geta. Wuka ba dansu tasu so meddemer kias ka diata ba no guskis bata yabar kuskis ushkush tusan besho eshk mba isa kura bo manguta bateno. Dansus golista gobi matsal dansu bai haisuba akura ba bab Tarekegn Taddese golista pote ushmah bosta hakaba ka kusta meddemer kias yega ba woma yabar kuskis shishk no guskis diatu kite isse tuki bano kozumba kisteno. Kias atnba ginsus kis bata, yabar kuskis kalbute ushkush diahan beshi atuta ba ginsu na tasu bata po sushi yabar kuskis kalbute ushkush diahan besh bab Tarekegn Taddese tasu sumba kisteno. Kafi gardu enterprise goikis i aidu haisuba akura ba bab Mebratu Meshesha ushman bosta hakaba ka kusta kias atnba ginsu na tasuta ba golista po sushi yabar kuskis kalbute ushkush diahan besho kozumba kisteno. Hakaba ka kusta kias och inkite is akmba bahira kutus kis astan besh yabar kuskis yisitina ka ushkush kayan besho tasu sumba kisteno. Dansu golista yabar kuskis sinta akurte och inkite ushkush akmba no guskis bata bab Tarekegn Taddeseka sansu astin dansu so ni kabateno geta. Oitn bara nai sarus kis diapa ya sugol astn is barut kibo manguta bateno. Baras yegaba ka becha ba yabna shunu soy sakute gaidu bos kisish umsn kite ushkush te kiba kwatas kis kibano nai sarus kis kozmba kisteno. Pitu mangu kiza aidu ten sana. Nsum aftam Mangash. Ai bandan diang kizaba ai ret gamba ka nai kateno, ai nai kizaba ai babnateno. Bara sesa nai sarus kis asm jom bakutu ke ke sokutu ka is sakam bishush kush bar mkiba. Yes bata taso na itat sim baten ta. Nai yabe uin ba akrus hana ba kizaba gizako akrus. Nai yabis kis bara oitn bara ten. Yes oitn bara ka oitn bara ye kizaba atsin amte. Bech aba yab akura gato artu yete. Maras och ambesh gachu kutsoki ba santa teno. Mara ochn kizaba yes shubi abish atsamba gachuna kutsamba yabi. Bech ka akurte yete gachu is kutsa gata. Kashkush ye gambateno, dodus kashkush kambateno. Mab bara nakisna miong gambateno gem. Yes ka kwaya mara och nte kaiteteno. Gachu kuchu kizaba yes cha kuchu saba gachu. Yiri ya shakuram ba it gamba ka ipm teno. Shubi abs atsamba gachu komegwa. Ipm gachu mutnte. Keismbe yabo. Gachu kitnte. Yes ka koisi abs kis koitais kizaba, shubi abs koitais. Yes kwata kizaba ten aika. Yer ats se nsumi ai bei Asegedech Abebe get Kafi gardi ka aika bei naten. Do asi oitn bara getn nai yabishi do ishkish utn gaba bara ka kate yisn oitn bara tena nai bara. Nai bara isi oitn bara na atsin kamamte wait atam kesamte tena. Isi moshkin beyo akris atn siabo akris is babish tala atsing ba kiza. Gachu yasi atsin kamam gachu eshin gachu mtuki oitn bara ka tena gachu mtamba. Oitn bara ka gachu mtuki bona. Atsin kamamte ekis gachu na mutnte ekis gachu na yisin ka. Komete amte kite tena oitn bara kashkush umkiba. Naish bara shun bara getn oitn bara tena. Has nakish mbara getn. Uin mababka kikba bara. Oitn bara na tena shkush bara nkiba. Oitn bara getn naish do shun gatn ba bara getn oitn bara tena. Nai saruskis ushkush kwatsana dala bana. Shishtasana bana kalbusin kite ushkush tagambeshi. Kalbusinte itkis saskamba wosu kizagata. Itpotsumba tente shishkisatana. Ako yeshi so shipten mambano giret gambaka. Nai harku yabe naksin kwatsana juka konite. Uin bagi zaka nai yab ek kwatsa kateno isan kizaba. Bara yegagata shubi yabs atsamba tala golu skateno ishkit nkizaba. Haka mashina ka wabcha ka kit nte komete nakis kwatsa nkwatsa mbesho shishko akroki bateno yeso nakis kwatsa ka yisnteno. Kek ai tete te atnsi yabs kiso I ka nasnte, koshn ki ba bai ba gansu na, nasn ki bai ba oitna shoknte no, bara na san kizaba. Aka taina ka sante mamba iret gamba ka gabia kizaba te no. Gabia te te yabi kis kisa na deste, gansu komete, gansu purnte kaite, birana fadnte, ambitsa balla huma bren kumte gamba ka. Ambitsa tam huma bren kumte gamba. Yakku tam balla huma bren ita puramba na, komtete, do poto ki ba nak na ita komte ka akura beshi, gansun akurus, oitno akurus, zunguno akurus, eskuno akurus, kobuno akurus, ikish komtete isi pura gamba ka, nak na fadnte, porjita nak no titnte, do diskus usuba do disuno, ikish ka ashta sa dabbis nte komtete, ikish birana yabi deste komte ko ka beshi, ikish mot na kotnte, bara ye ke ba, bara gaba no. Ikish mot na kotnte, ikish gaba mbasho nmahamba. Bada irbe nmahamba gamba ko. Kesi ba ya bishkisho nmahamba irbe gamba ka. Neru puramba gaba ikitse gagata. Neru na ushknte, bas ka kizaba nogu irbe gemte, yes ka titnte, ikish puramba. Aka yes irbe barbara geta ba nogu kiza. Yes barbara bata irbe ana nelu, turmul nelu kiza. Yes nelu na kitnte, barbara bata shipnte, isko ma gagata, yes barbara na tito kite komtete umte, yinu kashkusnte, bara kashoknte bana umna umokote. Baka ikish ha akuro ke mishi, barbara na ikish pura gato. Titnte ikish pura mbesho watsan san samba. Hano esu kizaba te no. Nai yab, esu na furusho akurus, bazan kutsuso akurus, yes ka esu amakote, etsa baka bara, oit bara sano ki ba te no. Esu na gabia sukata ikish pura gato, iret amamba, titnte, aka sukara geta ba shipnte kizaba te no. Yes bada bada nogu shipto ki bana, nogu na titnte ikish pura mbesho watsan san samba. Yabi ikish kan, aka gita bashnte, ha ikizaba yabi. Buisi ha ikizaba yabi. Ikish kan desnte isi, nak na yapnte isi komte ka akuro ke bishi. Yes watsanon san samba shtano. Yes ka sante bara ye ka gata, bara, oit bara pota gata, oit bara ye ka gemte, tus do diskusno, tus do ish te ka ke bishi. Miara konite, tus do diskuso, tus no dala konite gemte tano, nmahamba. Gabia ikish te gagata, ikish kizaba na, oit no juka konite, unku ye gamba te no, bara ye gagata, na ire ke has bara nan san samba gemte. Unku sha ukamba ya, isin si ya beshkish motuna santa, motuna juka ba yabi kizagata, ikish uzunguno ushkuta is komte ka gemshi, kobuno atnte is komte ka akro ke mishi. Gabia asta ke kis ish ya bisho, ikis kisa na kin kotambesh. Ikis kisa na kin kotambesh, yes watsanon te no nsan samba. Yes te no diafa kizaba no. Ginsu atotn koshtukite akumba umus kis, haka baka kusta shishkin de huna atsambesh ushkush fota bano, talla matsal dansu bai i tatus mbateno. Kosh taba umus kiso haka baka kusta se tukite ye kiba, kitna tana ispin sambo, mangu tabateno. Mangu san kiama ba Kafi gardu, kias kiamsu i ka akura baka, pitu no, ai duten sana. Talla matsal dansu Kafi gardus kistin ashta kiamu kiba matsal dansus kistin bas ka kaite isin is akura baka. Koshu dians kiska santa ke saba matsal dansus kistin bas ka kaite isin is akura bano. Talla matsal dansu bai haisuba akura ba. Baba tersa shatach kozamte. Haka baka kusta kushtu kiba umus kis teknolojika atutaba is akura bano. Mahmba kisten. Kias dian kach bos kiska haimanota haisu is kiso. Haka baka kusta setu kiba kitna tana pinsu shishi kalbute ushkush dian kiba no. Baba terse shatach kozumba kisteno. Dian seso kwaya matsalasta kiba yabar kus kis yisinta kaikinka ushkush dian kiba no kozamte. Koshtu kiba umus kis bas ka kaite. Gobsu te ba gachu waidi haiturka bak ela umus kiso kalbustin ushkush koshtu kiba no. Talla matsal dansu koshuka idnaku kotu goigis i haisuba akuraba. Bab afor kozumba kisteno. Tammu humaka taba laka tamka uchu hektara turusta. Ginsu atotaba akuraba ka yesta kaite. Tammu humaka taba laka tamka kaddu fasa uchu hektara turusta um gin taba no kozzamte, ato taba gin sus sagintam persenta ka ispo taba no, goigis i haisu boskis tususamte, yes kosh taba umusta kaite, tatam ka isin umaka, zet ba laka kubntam ka sagn tuansa umus kiso, kyamamba ushkush akuraba no, tasusmba kisteno. Diato kite akmba koshu umus kiska, shishkin defuna, kyamaba, talla, matsaldansu, guta, matsalasta, kyamukba, babgezmu, gebto, ushmah bosta, ushkoshmba umus kis, shishkin defuna, atsambesh ispo taba no, kozzamte. Akaba ka kusta kaddu hektara turu bata ushkoshmba umus kis kizaba no, tasusmba kisteno. Babgezum shifuka ushmah bosta, turu so baka isa ek ambeshi, yabar kuskiso kalbute ushkush koshambesh tasusamte. Akaba ka kusta koshu bata ushkyamkba umus kiso, gachu, gobsu, bak elaka, haitur, yes michamba umus kisa koshnte ush haikba no, mahmba kisteno. Hakaba golista setukite ye kiba kitna tana pinsu shishi, yabar kuskis kalbute ushkush diahambesho, tasusmba kisteno. Gardut mbazka setukite ye gaba ganna skiso, ip nturusto, ya sugolina atsnkite ushkush sesnkiba nogu, kizaba no, gardut kyas, tasusmbateno. Gardut mikra i diahngka chuboskiso, kyaska databa golis, golis tafote, ekis yapa hashto keba genchuno, atsin keba tasuno, katchinte ushkushi gaba nogu, kizabao, mangu tabateno, golis tafote, diahinte komo gaba tajit ke bed isa kurabaka, pitunet kish aidusambateno. Debu wakai kuba Ethiopia yabar kuskis gardut kyasai su mikra i kanuska atut abat a haikin skista Kafi gardidan suka akuris Bench Sheko gardidan suka amtuke akngaba mikra i skis forema. Isni kaba akuraba kam. Yes mikra i forema nisku programa o Mizan Aman katamaka amtaba tenom. Yes amtaba dan subata ekish kibata tsuna atsaba. Katamai su mikra i skis takaiti akuris gardut mikra i skis takaiti yegaba. Diang ai su boskis tatsa semichambana. Atut aba, ta ai kiskis ta Kafi gardidan suka akuris, Bench Sheko gardidan suka ekis ti taba tit wogu dians kiska, ena na kapo taba gan nas kis, yes michambano, yab kuchuka dia taba. Turista pot kuduskisa ekis tit nga ekis ermut aba kurabana, tatsaba kisteno. Kafi gardidan suka, Buanga kata, tit taba no guskis takaiti, Kafi kiasus kis, goli yes michambano, Buanga shambata. Buanga university ka, wushush shaya, wogus project ta isitna ka titutaba kuraba kam. Bench Sheko gardidan suka ke dembi yabdi haba hai ka. Mizan Aman aeroplana pinu kuba gweli yes michambano babaka kalu wogus project ta isitna ka titutaba kuraba kam. Yes kisa boste ekis tit ka ekis ermutaba kurabana tatsaba tatsu atsu boskiso. Gardidas kiaska yabar kuskis ekis am kuba i sitnana kalbus ka hako hashus nte iskis diakat. Gardut ka ite keste ipmba turish potmba ka potmba ganna kaba isa kurabana tatsaba kisteno. Yes ganna sokot nte yagamba nasu sas kuba to amtu kuba irkin kalbus nis aidutan besh tatsu atsaba. Mikra iya hai subos kiso. Ekiso foremana ka jo akurs nte yete ekis tita bashish kinogus kisa bara gwelik ekis hashusamba kurabana tatsaba kisteno. Bara bara ekiba enana ka potaba ganna skisa wogus ni yagamba nasu sas kush amtu kuba irkin kalban besh ochaba. Tatsu atsu bos kiso. Turizima pot na akurs ka ekonomi na yapusho amtu kuba irkin kalban besh wos sas kaba kisteno. Amtu aba foremas. Diang nis kuba ta set kuba irtas kisa ushkuka yagam beshi shishkin gweli ka pot nish. Ya tsukuduna biahamba sa akurabana tatsaba. Dewa kai kuba Ethiopia yabar ku gardut kias mikra i hai suba kuraba kisbab. Wondimu Kurta. Woguna yagamba nasu sas kush amtu kuba irkin bato. Gardut kias mikra iyo edian ka junas kesan ba kurabana tatsaba kisteno gat nka gweli ka pot baka pote niap bata tsuteno sesaba. Ha se ziata itkish pot sinkite nakis akmba manguna niskin ba nakisteno. Niskuka naka dante itkis akmbesh ya soguna at sinkite. Ya haba naye du programa ka dante itkis akmbesh woguska ator simba nateno. Paitin nakis kwa shakuris.